Là, c'est bon, non ? C'est bon, non ? Ça part maintenant. Ah, mais il faut bien diriger parce que je vois que ça part en haut, hein. Ça va aller droit. Il faut bien attacher les... Bayo. Hey ! Aïe, aïe, aïe. Awa nti njuko te maza me fuluka, wa nge ke fwa. Awa, bisengi ma filmer muntu. Faut mu tala bien. Nge filmer munu si. Ya ke téléphone beto mosi. Awa beto ke na maza ya Bakwilu, ibenge tena na Pointe-Noire, fleuve Congo ya Pointe-Noire ya Bakwilu. Sikwi. Ah, donc, il faut bien tala, lemba mosi ya ke na traverser na ba ici. Si kwi baka munu, kwi baka munu. Voilà, c'est ça. Kwi baka munu. C'est ça ? Kwi baka munu. Voilà. Malembe, malembe, miss, ke bona maza. Descendez na. Nge bwa ve. Kubwa ve, kubwa ve. Voilà, kubwa ve. Eh, mame, mame, mame. Prenez les sacs, les sacs, les sacs. Mame, mame, ba sac. Mame, mame, ba sac, mame, sac, mune, mune.